ครับ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ วันนี้มาพบกับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟซี ทางฝั่งไทยนำเด้อเนาะ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวลุย ได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาว เมืองไทย และก็อีกหลายๆประเทศ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแล้วเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะ บ่าวลุยจะพาพี่น้องไปรับฟังเรื่องราวของคุณตา หรือว่าพ่อใหญ่จากฝั่งไทยที่เพิ่นได้เว้าถึงการศึกษาของคนลาวเฮา ที่เพิ่นว่า จบ ม.4 อ่านหนังสือบ่ออกทุกคน หรือว่าจบ ม.4 อ่านหนังสือบ่ค่อยจะได้นั่นแหละเนาะ บ่าวลุยเองก็จนอ่อนแฮงเลยทุกคน บางทีก็อาจจะมีแด่แหละเนาะทุกคน เพราะว่าในปัจจุบันนี้คนก็บ่สู้อยากเรียนหนังสือ เรียนก็บ่ค่อยจะเอาใจใส่ดีเท่าที่ควรคือในแต่อดีตเนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี้มันก็มีทั้งโทรศัพท์ แล้วก็ติดหลิ้นติดอีหยังไป การร่ำการเรียนก็บ่เอาใจใส่ ตามดีอยู่ในชนบท หรือว่าครอบครัวที่ทุกข์ยากแด่ เพิ่นก็จะบ่ให้ลูกเรียนซ้ำทุกคน ก็ให้ออกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน ทำมาหากิน หาเงินหาคำ มันก็มีหลายปัจจัยเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางนักเรียนเอง หรือว่าผู้ปกครองแด่ ทางครูอาจารย์ ทางโรงเรียนแด่ มันก็มีหลายๆสภาพแวดล้อมที่กระทบเฮ็ดให้นักเรียนนั้นเรียนอ่อนก็เป็นได้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปรับฟัง เรื่องราวนี้ของคุณตา หรือว่าพ่อใหญ่จากฝั่งไทยที่เพิ่นเว้าถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้ว่าจะเป็นอันใดแน่นอนทุกคน แล้วก็บ่าวลุยก็ต้องขออนุญาต แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเด้อ ที่ได้นำเอาเรื่องราวของพ่อใหญ่มานำเสนอมาแชร์ต่ออยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปรับฟังเบิ่งพร้อมๆกันเลยทุกคน แล้วเราจั่งมาลมกันหลังจากที่รับฟังเรื่องราวของเพิ่นจบไปเนาะ มึงจบมาจั่งใด มึงเอาไก่แลกออกติ หรือมันครูยันมึงออกมา บักกะนี่ อ่านหนังสือ จบ ป.4 อ่านหนังสือบ่ออก บัดนี้ ประเทศลาวเฮาเป็นอยู่ซุมื้อนี้นะ อันความเว้านี่เนี่ย เฮานี่มันแทบสิลืมไปแล้วนะ คันบ่แม่นผู้เฒ่าเว้ากันนี่บ่รู้ แม่นบ่ เออ ว่ามึงจบมาได้หนังสือ เออ มึงเอาไก่แลกออก มึงเอาปลาแลกออกเนาะ หมดปลาจักข้องเนาะ เออ นั่นก็คือถือใหญ่กัน เอา ตะกี้ตะก่อนเนาะ เอาเว้าซะ การที่เฮาอยู่บ้าน เรียนหนังสือฮอด ป. 4 พ่อแม่ก็พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แม่นบ่ พ่อแม่ผู้ทุกข์ผู้ยาก ก็บ่คิดว่าสิให้ลูกไปเรียนต่อฮอด ป.6 ป.7 หยังดอก ภาครัฐภาคหลวงเขาก็บ่ได้บังคับ เออ เรียนไปเถาะ แม่นบ่ล่ะ เข้ามาจบ ป. 4 นี่มันก็ซ่อยงานได้แล้วเด้ แม่นบ่ สมัยแต่กี้ เออ พ่อแม่ไปไร่ไปนา ไปเก็บเห็ดหักหน่อไม้นี่ สามารถสิให้ลูกพายตาหยังไปนำแล้ว ซ่อยพ่อซ่อยแม่ได้แล้ว พ่อแม่ก็บ่เห็นความสำคัญของการศึกษาอิหยัง ในยุค 50 60 70 ปีที่แล้วน่ะ ไปโรงเรียนก็ไป ก็ไปจั่งซั้นละ อ้าว ฮอดขี้คร้านไปส่งซะแหม ก็ย่างเอาหั่นละ ย่างเอา เออ คือเจตนาพ่อแม่นี่ คือจบ ป. 4 จบ ป.4 ก็เซาเรียนก็ได้ เพราะว่าบ่มีมุ่งหวังหยังว่าสิไปเรียนต่อทำไม เออ มันบ่เห็นอนาคตอิหยัง เออ รู้แต่ว่าสิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หาอยู่หากินไปตามธรรมชาติ ทุนรอนก็บ่มีสิส่งลูก ภาคบังคับก็บ่มี นั่นคือยุคตะกี้ตะก่อนบ้านเฮานะ มันก็ได้ถือใหญ่ รุ่นผู้เฒ่า รุ่น 50 60 ปีเด้ จั่งค่อยสิได้ทักได้ท้วงกัน ซุมื้อนี่บ่เคยมีดอก ผู้ใดก็เว้าบ่ได้ อยู่บ้านนอก อยู่ใกล้ อยู่ไกลปานใดก็บ่ได้มีการเว้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจักเทื่อนะ แต่ว่าประเทศลาวนี่ ซุมื้อเขายังได้เว้ากันอยู่ เขายังได้ท้วงกันอยู่นะ เออ นั่นก็คือความ ล้าต่างสมัยกัน เขาร่วมสมัยในสมัยนี้ ขนาดมีทุกสิ่งทุกอย่างนี่เนาะ ซุมื้อนี่มีไฟฟ้า มีประปา มีโทรศัพท์มือถือใช้ อย่าสะว่าบ้านนอกบ้านใดบ่มีเด้อ มีเบิด มีนำกันเบิด เออ ขนาดตะกี้มันเป็นป่าดิบๆ บ้านดิบๆ ไต้ตะเกียง ไต้กระบองนะ นั่นคือยุคตะกี้มัน มืดมนในความรู้จริงๆ เออ มันสมัยนั้นน่ะทั่วโลกเขาเป็นกัน แต่ซุมื้อนี่ประเทศลาวนี่มันก็ร่วมสมัยกับโลกอื่นเขานะ เขามีอินเทอร์เน็ต เขามีมือถือ เขามีมอเตอร์ไซค์ มีทีวีเบิ่งแล้ว คนก็ยังล้าสมัยอยู่นี่ นี่แสดงว่าตัวบุคคลไม่สนใจ การพัฒนาการศึกษานะ เออ มันเป็นหยัง เป็นจั่งซั้น ก็จั่งค่อยเบิ่งเอา เป็นจั่งใดผู้เฒ่าบ้านเฮา จำความนี้ได้บ่ ปึกตายมันแท้ ไก่แลกออกติ โอ้ ประเทศลาวเขายังนิยมอยู่ ไผเลียนแบบไผก็บ่ฮู้แล้วเด้อ คันแม่นสมัย 50 ปีที่แล้ว แม่นประเทศลาวเขาสิมีโรงเรียนสมบูรณ์ ก็บ่ฮู้นะ เออ ประเทศไทยเฮ็ดมาก่อน อันนี้แสดงว่าลาวนี่เลียนแบบไทย แต่ว่าไทยบ่มีเบียร์เด้อ สมัยตะกี้บ่มีเบียร์ แต่ลาวต้องตื่มเบียร์ลังหนึ่งนะ ตะกี้ทางไข่ไทยนี่มีแต่ไก่ตัวหนึ่ง อุ้มไก่ไปให้ครู เออ ให้ครู อยากให้ลูกจบ ป. 4 ตะแก่ เว้ากันซื่อๆ ผู้เขาปึก บ่แม่นหยังดอก ห้องหนึ่งก็สิมี หรือว่าปีหนึ่งอาจจะมีคนสองคนนั่นละ บ่ได้หลายนะ ผู้จั่งซั้น เขามีเจตนาว่าเขาสิบ่ให้ลูกไปเรียนนะ เออ เขาสิให้ลูกไป บ่ต้องเรียนต่อ เขาว่าฐานะการเงินบ่ดี มันเป็นเจตนาของพ่อของแม่นำ เอาน้อง แม่นบ่ล่ะ ป.4 น่ะ เอาน้องไปแล้ว ป.3 ป.4 นี่ พ่อแม่ก็มีน้อง คนตะกี้ตาเป็นหอบได้ลูกอ่ะ แม่นบ่ ป.4 นี่ อายุมันสิ 10 ปี ป.3 ก็ 8 ปี 9 ปี แม่นบ่ น้องน่ะมันออกมาสามคนแล้วเด้ พ่อแม่น่ะยากแท้เด้ ตะกี้ แสดงว่าผู้ลางคนก็น้องหนึ่ง ผู้ลางคนก็น้องสอง ป.4 นี่ต้องทำงานนะ อย่างน้อยเอาลูก เอาน้อง เขาเอิ้นว่าเอาน้อง ไป มึงไปเอาน้อง พ่อแม่สิเกี่ยว สิซายเข้า สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นี่คือภารกิจของเกษตรกรโดยตรง โดยที่ว่าเขาบ่สามารถที่สิอาศัยอิหยังได้เลยนะ เขาต้องอาศัยคนในครอบครัวใน การช่วยกันทำมาหากินนะ บ่มีเป้าหมายว่าสิไปเรียนต่อชั้นนั้นชั้นนี้ดอก แต่ว่าเนี่ย จั่งของลาวเนี่ย คันว่าเจ้าลูกเจ้าเอาไก่แลกออก ตั้งว่าฮอด ม. 4 นะ ม.4 เนี่ยมันเป็น มันสิ ม.ปลายแล้วเด้ หรือว่าเขาเรียนฮอด ม.ใด เฮาก็บ่รู้จัก ลาวก็ได้ บ่ได้ศึกษา หรือว่าสิเป็น ม.ศ.3 เฮานะ ได้ยินว่าเขามีฮอด ป. อีหยัง ป.5 ป.5 แล้วขึ้น ม.1 ติ หรือเป็นหยังนี่ละ รู้สึกว่าช่วงเวลามันสิบ่คือกันกับบ้านเฮา อย่างนั้น อย่าง ป.4 นี่มันก็แสดงว่า ม.ต้น จบ ม. ต้น นะ แสดงว่าอาจจะเป็น ป.6 ป.7 ตินะ อ่านหนังสือบ่ออก แล้วพ่อแม่คือให้กล้าให้ลูกไปเรียนต่อนะ คันว่าเจ้าไปจ้างลูกออกนี่ เจ้าจ้าง พ่อแม่ไปจ้างให้ลูกออก เฮาก็บ่เชื่อนะ เฮาก็บ่เชื่อว่าพ่อแม่จ้างให้ลูกออก คันจ้างให้ลูกออก มึงต้องบ่ให้ลูกไปเรียนต่อสิ เพราะว่ามึงรู้ว่าลูกนี่ กูจ้างออก แสดงว่ามึงต้องเรียนบ่เก่ง กูต้องให้มึงไปหักหน่อไม้ เก็บเห็ด หาซ่อนกุ้ง เก็บปูเก็บปลา เพราะว่าเขาบ่สนใจการเรียน พ่อแม่บ่สนใจการเรียน คือว่าส่งให้ลูกเรียนไป เอา ย้านมันบ่จบ ย้านมันสอบตก แม่นบ่ ก็ไปจ้าง จ้างบ่ให้มันสอบตก เพื่อว่ามันสิได้ตามเกณฑ์ จบฮอดเกณฑ์ใดก็ออก สิได้มาเฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่ บัดนี้ถ้าไอ้น้อง BC ลาวมาเว้านี่นะ คันว่าเจ้าไปจ้างลูกออก เจ้าเอาไปแข่งใส่ มันก็ต้องแข่งบ่ได้อยู่แล้ว จ้างให้ลูกเก่ง มันจ้างบ่ได้เด้อเว้ย จ้างให้จบเนี่ยมันจ้างได้อยู่นะ ในขณะที่พ่อแม่มึงก็จ้างซุปี ซุปี ซุปี มึงสิมาทวงในหยังว่าลูกเจ้าของอ่านหนังสือบ่ออก ไปสอบใส่ก็บ่ได้ ม.4 เขาบ่เอานะ แสดงว่าโรงเรียนนั่นล่ะ แสดงว่าครูนั่นล่ะเขียนให้ บ่อยากให้เด็กน้อยเจ้าของตก เพราะว่าเดี๋ยวเขาสิสอบสวน ได้บ่ได้ก็เขียนมันไปโลด ได้บ่ได้ก็เขียนมันไปเลย นั่นล่ะ โรงเรียนบ้านเฮาสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยนะ บ้านเฮามีฮอด ป.7 บ้านเฮาเป็นตำบล ส่วนบ้านอื่นๆก็มีโรงเรียนคือกัน แต่เขาจบแค่ ป. 4 คือว่า ฮอดยามสอบปลายเทอมนี่ รู้สึกว่า ป.3 หรือ ป.4 นี่ จะต้องมาสอบบ้านเฮา โรงเรียนตามสังกัดในตำบลเนี่ย เขาบ่ให้จบอยู่บ้านเจ้าของเด้ เขาต้องเอามาสอบอยู่ตำบล ป.4 ป.5 ป.6 ป.7 นี่ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาเอา ป.7 มา หรือว่าเขามาซุปี เฮาเป็นเด็กน้อยอยู่ เฮาจำบ่ได้ แต่ว่ารู้ว่าโรงเรียนบ้านอื่นนี่ เขาได้มาสอบนี้ เขาสิแบ่งกันซั่นเลยว่า มื้อนี้สอบ ป. 4 ทั่วอำเภอ โอ้ ทั่วตำบล ตำบลบ้านโคกนี่ มันต้องมาสอบนำกัน ต้องย่างมา เด็กน้อยต้องย่างมา 2-3 กิโลเท่านั้นล่ะ มันก็บ่ไกลดอก ตะกี้ย่าง 2-3 กิโลนี่ถือว่าธรรมดา ต้องย่างมาสอบ หมดนั่นน่ะ สิมีห้าหกหลัก ห้าหกบ้าน หมู่บ้าน อยู่อ้อมแอ้มกันนั่น เขาบ่ปล่อยให้ครูโรงเรียนนั่นสอบ เพราะว่า นักเรียนก็สิมีอยู่ 50 60 คน ครูก็สิมีคนสองคน แม่นบ่น่ะ โรงเรียนน้อยๆทั้งหลาย สามคน สี่คน นี่มันก็เป็นธรรมชาติของสมัยแต่ก่อน ดีบ่ดี บ้านอยู่ในภู มีครูผู้เดียว แต่แก่มีนักเรียนอยู่ 20 จังซี้ ป. 1 ป.2 ป.3 ป.4 เรียนนำกันเบิด อาจจะเป็นประมาณนี้ นั่นคือยุคแต่ก่อนเขาก็ให้ความสะดวกนักเรียน บ่อยากให้นักเรียนเที่ยว ก็เลยไปกระจายนักเรียนไว้หลายๆแห่ง แต่ว่ายามสอบต้องมาวัดผลกันเป็นที่แน่นอน บ่แม่นว่าครูผู้เดียวสิ มึง กูสิแลกไก่กิน บ่อึดไก่กิน นักเรียนสิบ่มีคุณภาพ เว้ย บ่ได้ นั่นนี่มันเป็นจังซั่น แต่ว่าลาวนี่มันยังเป็นอยู่เท่าซุมื้อนี้ เอ้า เดี๋ยวนี้ หรือว่าเขาก็เริ่มเฮ็ด เขาก็เริ่มเรียนหยังก็บ่รู้ แล้วยังสิให้ลูกจบ ม.4 นี่ สิให้ลูกไปเรียนต่อ อ่านหนังสือ ป. 4 บ่ออก คนจบ ม.4 คิดเบิ่งว่ามันสิขี้ร้ายส่ำใด แล้วภาคบังคับลาวนี่มันบังคับฮอดไส ระบบกติกาการศึกษาซุมื้อนี้ เอา นี่ล่ะ ก็เบิ่งหั่นล่ะ ก็เบิ่งโรงเรียนลาวนั่นล่ะ โรงเรียนแป้นปีก โรงเรียนโกนสบู่เสลียอยู่ นักเรียนนุ่งเสื้อนุ่งผ้า เกิบบ่มีสิใส่ ก็ความทุกข์ยากเฮาก็เข้าใจอยู่เรื่องเนี่ย แต่ว่าส่ำอ่านออกเขียนได้นี่ ป.4 นี่ ว้า มันบ่แม่นนาเว้ย แม่นบ่ ไปอยู่บ้านมันก็มีทีวี มันก็มีหยังให้เบิ่งให้อ่านได้ฟังเด้เว้ย มันบ่คือแต่กี้เด้ แต่กี้บ่ได้ฟังฮอดวิทยุ บ่ได้ฟังข่าวสารจากทางใดเลยแต่กี้ แต่เฮาเป็นเด็กน้อยเนี่ย ไต้ตะเกียงดวงหนึ่ง แล้วก็ไปเหน็บอ่านหนังสือ ลางเทื่อหลับคาหั้น ไฟไหม้ผมก็มี ตะเกียงมันตั้งไว้ใกล้ๆ ได้ไปเหน็บอ่านเด้อเว้ย ใส่หมอนอันหนึ่งซั่นล่ะ นอนนะ เอาหนังสือวาง แม่นบ่ล่ะ เลยหนังสือไปก็เป็นตะเกียง ตะเกียงก็เหน็บอ่าน ลางเทื่อลมพัดมา อัน นอนบ่หลับดอก แต่ว่าตื่นมาเช้ามาได้ดังเป็นซอ ดำปิดดิ่ง เพราะว่าดมควันไฟ ดมควันน้ำมันก๊าซ แม่นบ่ล่ะ จำได้บ่เอา นั่นล่ะเด็กน้อย ฮอด ป. 7 ก็ซ่างนะ ก็ใช้ตะเกียงนั่นล่ะ ตะเกียงเจ้าพายุน่ะ มันมีหน้าที่ว่าเป็นการเป็นงาน มาชุมนุมมาหยังกันนะ เห็นไหม ผู้ใหญ่บ้านตีเกราะลอก็บ่ได้ใช้ตะเกียงเด้อเว้ย เดือนหงาย ใช้เดือนหงายเคาะ พี่เลาะ ปง ปง ไทบ้านก็ไปประชุมกัน ประชุมเดือนหงาย บ่ได้ว่าผู้ใหญ่บ้าน บ่ได้ว่าสูบ เจ้าพายุเพื่อสิการประชุมเนี่ย บ่มีทุนปานนั้น คนก็ไปนั่งฟัง หมาก็ย่างไปนำ ทั้งหมาทั้งคนก็นั่งเล่นอยู่นำกัน คนประมาณ 10 20 ผู้ใหญ่บ้านประชุมนะ ยามเฮาเป็นเด็กน้อย เฮาก็ผูกตีนไก่ไว้ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้ามาก็ตื่นแต่เช้า ไปปล่อยไก่มา เอาไปตี ผูกขาพร้อม อุ้มไก่อ้อมบ้าน เอาไปตีไก่ เอาไปตีกับบ้านหมู่ มืดซุ่มลาวนี่ละ ไปหาอ้อมตีไก่แล้วกลับมา คันมันหนาวก็มาผิงไฟ ผิงไฟยามหนาว กี้เขากี้ ขานี่แตกเป็นลาย ปากนี่แตกย้อนผิงไฟ ขอนวดแม่ใหญ่มาทา ปากแตก ยิ้มออกมา ปากแตกยิ้มแฮงบ่ได้ นั่นคือวิถีชีวิต ตื่นขึ้นมา เตียงจักนอน มันนอนบ่หลับเด้ มันหนาวเนาะ ผ้าห่มก็บ่หนาปานนั้นเด้ ตี 5 นี่บ่ทันแจ้ง ผู้เฒ่าเขาเจ้ามาฝืนกองไฟไว้บ่ล่ะ เอาข้าวเย็นมาปั้น บ่มีไข่ใส่เด้ กินแต่นั่นล่ะ กินแต่ข้าวจี่นั่นล่ะ กินข้าวจี่ปิ้ง นั่งตาก ขาแข้งนี่แห้งปานหนังงู ปากนี่แตก ปากนี่แตก ต้องขอนวดแม่ใหญ่ นวดก็บ่ว่ามันสิมีง่ายๆ เด้อ ไปหามิ้มหาหยังมา มาเฮ็ดฮัง เอาฮังมิ้มน่ะมาเฮ็ด ยังจำได้อยู่ เอานั้นเขาเอิ้นว่าหนึ่งเนาะ เขาจั่งว่าเอิ้นว่าเผิ่งไง เพิ่นก็มาใส่นวด ติดนวดหอมหินเด้ ขอติดนวดนั่น เอามาทาปาก ปากสิได้บ่แตกยามหนาว นั่นคือวิถีชีวิตแต่เช้า นั่นล่ะ แสงไฟมันก็บ่มีหยัง แม่นบ่ล่ะ อีเกิ้งนี่ โอ้ แจ้งขนาด มีความสุข เพิ่นว่าเดือนหงายนี่ นั่นคือวิถีชีวิตตั้งแต่กี้แต่ก่อน บัดเนี่ย ลาวเนี่ยเขายังเป็นซุมื้ออยู่ คันผู้ใดอยากไปเบิ่งวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม เนาๆ ฮ้างๆ ลุยตมลุยโคลนไปก็เอา ผู้ใดอยากโสตายก็บุกไป อยากไปเบิ่ง คือเฮาว่าหั่นละ เฮ็ดประกันไว้พร้อมเด้อ ประกันกองหลอย กองหลอนจับ ให้มันกลายเป็นกองหลบ ก็ต้อง เฮาซื้อประกันแล้ว ว่าเฮาออกแบบหมู่บ้านเนี่ย ออกแบบประกัน ประกันกองหลอยจับ ใบละบาท โอ้ ใบละ 100 นะ นั่นล่ะ คือวิถีลาว มันยังดำเนินไปอยู่เท่าซุมื้อนี้ การจ้างออก การจ้างให้ลูกจบ ป.4 เขาจ้างฮอด ม.4 นะ บ่แม่น ป.4 แต่ ม.4 อยู่นะ นี่ล่ะ ฉะนั้นสิเอาความเจริญงอกงามสิเอาหยังมาทางใด ขนาดประเทศเขาพัฒนาไปไกลปานใดแล้วซุมื้อนี้ เอา มีไฟฟ้า มีประปาใช้ มีมอเตอร์ไซค์ขี่ มีมือถือได้ แม่นบ่แม่นของเจ้าของ มันก็เห็น แม่นบ่ มันเป็นหยังบ่อยากเจริญก้าวหน้า มันเป็นหยังบ่อยากอ่านหนังสือคนนี่นะ ส่ำสิเรียนหนังสือ พอได้อ่านหนังสือออกเนี่ย มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว มันบ่แม่นบ้านนอกบ้านเฮาตะกี้เด้ บ้านนอกลาวซุมื้อเนี่ย แต่สิ่งที่มันพัฒนาไป ในยุคปัจจุบัน มันมาถึงทุกคนแล้วนะ มันบ่แม่นว่ามันมาบ่ถึง บ่แม่นว่าสิ ถนนลาดยางผ่านหน้าบ้าน รถแล่นวื่นๆ มันก็เห็น บ้านนอกตะกี้มันบ่มีเด้ บ้านนอกเฮาอะ บ้านนอกเฮาบ่มี สิเห็นรถทางใด ไกลทางออกไป มีแต่รถ เช้าไปแลงเด้ นั่นคือมันความเป็นบ้านนอก มันบ่เห็นความศรีวิไลหยังทั้งสิ้น แล้วซุมื้อนี่ความศรีวิไลเนี่ยมันผ่านหูผ่านตา แม่นเจ้าสิเป็นบ้านนอกปานใดก็ซ่าง เจ้าก็เห็นรถเก๋ง เจ้าก็เห็นรถบัส เจ้าก็เห็นรถติดแอร์ เจ้ามันต้องได้เคยขี่ล่ะ มันต้องมีแรงบันดาลใจอยู่แล้ว แม่นบ่ โอ้ ผู้เพิ่นมั่งเพิ่นมี เฮาก็ต้องอยากมั่งอยากมี อยากได้ อยากเห็น อยากมีคือเพิ่น มันต้องมีแรงกระตุ้นจิตใจสิ จะไปคิดว่าอย่าอ่านบ่ออกอยู่เนี่ยนะ โอ้ กูก็งึด งึดความคิดความอ่านมึงอยู่วันเถาะ มันบ่มีความกระตือรือร้นเอาเสียเลยนะนะ สิไปเรียนหนังสือแต่ว่าอ่านบ่ออกนี่นะ อันบวกลบคูณหารมันก็ยังอีกเรื่องหนึ่ง แม่นบ่ คันว่าอ่านบ่ออกเนี่ยมันก็เกินเหตุ แม่นบ่ เฮ็ดจั่งใดอยู่ แล้วพ่อแม่เนี่ย มันบ่ได้ทดสอบทดลองลูกแน่บ่ พ่อแม่ก็ได้ ตั้งว่า ม.4 แล้วเนี่ย หมายความว่าจั่งใด ลูกมึงอ่านบ่ออก คันซั่นมึงไปตู้โทรศัพท์ มึงสิไปรู้เรื่องรู้ราวหยัง แม่นบ่ล่ะ มันมีแล้ว มันมีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นตัวหนังสือ ให้สื่อสารกัน เอ้า คันเทียบเฮาตะกี้มันบ่มีตัวหนังสืออีหยัง หนังสือพิมพ์สิไปฮอดหยังบ้านนอก มันสิได้อ่านอีหยัง บ่มีแนวให้อ่านเลยบ้านนอกอะ นอกจากหนังสือเรียนอย่างเดียว เอา แล้วซุมื้อนี้อยู่ไสมันบ่มีหม่องให้อ่าน อยู่จอมือถือมันก็ต้องมีให้อ่าน สิเป็นฟอนต์ภาษาไทยหรือฟอนต์ภาษาลาว มันก็ต้องมีให้เจ้าอ่าน แม่นบ่ มันมีให้อ่านแล้ว ลูกมึงเนี่ยจบ ม.4 แล้วเนี่ย หมายความว่าได้อ่านหนังสือบ่ออก จบ ม.4 นี่ล่ะ มันยังคงอยู่ ว่าซั่นไป สิไปโทษว่าคนบ่มีความรู้ บ่มีความรู้ มันบ่แม่นดอก เพราะว่าความฝักใฝ่กับความเอาใจใส่ของพ่อของแม่ มันประสานกัน แสดงว่าทั้งลูกทั้งแม่นะ ที่มันบ่ส่งเสริมการเรียน คนไทยเฮาก็ยังว่าเว้าดีด้วยมารยาทว่าการศึกษาเนี่ยมันสำคัญ อันนี้เขาเว้าม่วนแล้วเด้นี่ นั่นล่ะ มันความที่มันบ่เห็นความสำคัญ มันบ่เห็นว่าอนาคตคือหยัง แค่อ่านหนังสือ ม. 4 อ่านหนังสือบ่ได้เลย มันอยู่ไสเขาสิมีกันซุมื้อนี่ เอา ขนาดประเทศอุดมสมบูรณ์ บ่แม่นทะเลทราย บ่แม่นหยังเด้นี่นะ ความอุดมสมบูรณ์ มึงสิไปอาศัยแต่อุดมสมบูรณ์ สิไปหาตั้งแต่ว่ากูมีหน่อไม้ มีขี้หรีดกิน แล่นลงน้ำก็บ่อึดปลาสิกินดอก บ่มีปัญหา มึงคิดได้แต่ส่ำนั้น คันซั่นเขาเหยียบย่ำทารุณกิจกรรมอิหยัง มึงก็อย่าไปหา ต้องการความเห็น ต้องการอิสรภาพ ต้องการอิหยังแม่เนาะ อย่าไปกล่าวถึงแม่ คันซั่นก็เข้าป่าอย่างเดียว ก็บ่อยากอ่านหนังสือ ก็บ่ต้องมาสนโลกเขาดอก มันเป็นโลกแบนอยู่หั่น ทางเคยไปไสก็ไปอยู่หั่นละ นั่นคือ เอา มึงอยากโลกแบน มึงก็อยู่ไป คันซั่นก็อย่า ไปศึกษาต่อ อย่าไปหยังกับเขานะ อันนี้เอา ก็ปล่อยให้มันเป็นไป ว่ามันสิเบิดเป็นบ่ อันไก่แลกออกซุมื้อนี่ ประเทศลาวนี่ ยังเป็นที่นิยมอยู่ เอา โอเค จั่งผู้ลางคนก็เคยถามเฮา พ่อใหญ่ เจ้ารู้จักบ่ อาจารย์มหาวิทยาลัยลาว เขาจบมาแต่ไสหึ ว่าซั่น โอ้ย กูบ่จักความสิบอกดอก ว่าซั่นดอก ก็ส่ำนี่ล่ะ ม.4 อ่านหนังสือบ่ออกนี่ก็เบิ่งเอาโลด อาจารย์สิจบชั้นใด ก็ตามภาษาละ เงินเดือนเขาไปทำงาน 8 ปีแล้ว เขายังบ่ได้เงินเดือนอยู่ เขาก็สิสอนส่ำนี่ละ เว้าซื่อๆ ก็สิรวมกันทั้งระบบนั่นละ อยากเป็นรัฐกรหลาย ไปเฝ้า โรงเรียนนำเขา ตั้งว่า 8 ปี เขายังบ่จ้างอยู่นี่ มันก็สิได้คุณภาพส่ำนี่ตั๊ว แม่นบ่ล่ะ มันสิมันปานใด นี่ล่ะ นี่ก็คือผลงานของเขานั่นล่ะนะ เอา ก็ยังค่อยเบิ่งไปนั่นล่ะ ความยิ่งของคนโง่ มาส่อมาเถียงเขาแต่ละมื้อละมื้อไป บ่มีมื้อบอกมื้อเว้น เอา โอเค โอเค เอา เป็นยังไงเนาะพี่น้อง หลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมได้รับฟังเรื่องราวของคุณตาหรือว่าพ่อใหญ่จากฝั่งไทย ที่เพิ่นเว้าถึงเด็กนักเรียนอยู่ในประเทศลาว หรือว่าการศึกษาของประเทศลาวเฮาเนี่ยเนาะ ว่าเรียนฮอด ม. 4 อ่านหนังสือหยังบ่ออก หรือว่าอ่านหนังสือบ่ตกนั่นเองเนาะ ซึ่งว่าเพิ่นก็ได้เว้าถึงหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเกี่ยวกับการเรียนของนักเรียนเอง หรือว่าการสิดสอนของครูอาจารย์นำ แล้วก็อีกหลายๆ สภาพแวดล้อมที่กระทบใส่ เฮ็ดให้นักเรียนหั้นเรียนอ่อนแล้วก็บ่เอาใจใส่ จึงว่าเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะ เพราะว่าการศึกษาในปัจจุบันนี้มันก็ต่างจากสมัยแต่กี้เนาะ คือสมัยแต่กี้ ตอนที่บ่าวลุยยังเรียนอยู่ช่วงมัธยมหั้น บางเทื่อนี่สมัยนั้นโทรศัพท์ก็ฮอดบ่มีนะทุกคนเนาะ บ่าวลุยยังบ่เคยใช้โทรศัพท์ตอนเรียนมัธยม จนว่ามาเรียนวิชาชีพจั่งว่ามีโทรศัพท์ใช้เป็นของตัวเองเนาะ เพราะว่าสมัยนั้นมันก็มีแต่โทรศัพท์รุ่นนั้นโทรเอา แต่ว่ารุ่นสัมผัสหรือว่าถ่ายรูปเล่นเกมอิหยังนี่ก็บ่มีแล้วเนาะ สมัยนั้นเนาะ ซึ่งว่ามันแตกต่างจากสมัยนี้เนาะ ที่นักเรียนติดโทรศัพท์ เล่นเกมลงโทรศัพท์ บางคนก็มีชู้มีแฟนตอนสมัยนักเรียนไปแล้วทุกคน มันก็เฮ็ดให้มีผลกระทบต่อการเรียนเนาะ บางเทื่อก็นัดกันไปเล่นเหล้ากินเบียร์ทางนอกพุ้นก็มีทุกคน มันก็มีหลายเงื่อนไขเนาะสำหรับนักเรียนเอง แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ส่งเสริมให้ลูก เรียนอย่างเต็มที่เนาะ แล้วก็การเรียนการสอนอยู่ในโรงเรียน หรือว่าการสิดสอนของครูอาจารย์อยู่โรงเรียนก็บางทีก็ยังถือเบาอยู่ก็มีเนาะทุกคน มันก็มีหลายเหตุผลที่เฮ็ดให้นักเรียนเรียนอ่อน คือดังที่เพิ่นเว้ามาหั้นแหละเนาะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนี่มีความคิดเห็นแนวใดต่อกับเรื่องราวดังกล่าวนี้ทุกคน หรือว่ามีข้อมูลมุมมองแนวใดที่แตกต่างจากบ่าวลุยเว้าไป หรือว่าสิ่งที่ คุณตาหรือว่าพ่อใหญ่เพิ่นเว้ามา ก็สามารถคอมเมนต์มาให้บ่าวลุยรับรู้เพิ่มเติมได้เด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย